Parbingkat ni anak ni si Jakob paduahalihon hu tanoh Masir rap pakon si Benyamin. Lambin parahni ma lohei ai i nagori ai. Jadi dob bois ipangan sidea gandum na binoban ni sidea ai hun tanoh Masir, nini bapa ni sidea ma hubani sidea: Ulaki hanima ma mangaldung banta otik sipanganon. Dob ai nini si Juda ma mambalosisi: Gomos do hata ni halak ai hubannami: Seng anjai idahon nima be bohingku, anggo lang odor hanima rap pakon anggi nima ai. Anggo ipabingkat ham anggi nami in rap pakon hanami, tuat pe hanami mangaldung sipanganon bamu. Tapi anggo lang ipabingkat ham ia, seng tuat hanami, ai domma pala ihatahon halak ai hubannami: Seng anjai idahon nima be bohingku, anggo lang odor hanima rap pakon anggi nima ai. Nini si Israel ma: Mase ma bahenon nima na masambor hubangku, marhitei na patugahkon hubani halak ai, na adong ope anggi nima in? Nini sidea ma mambalosi: Sai na isungkuni halak ai do pasal hanami ampa pasal gomparanta, nini do: Manggoluh ope bapa nima? Adong ope anggi nima? Jadi ipatugah hanami ma hubani haganup sonaha na sabotulni. Sonaha ma pambotoh nami na sihol hatahononni: Boan hanima ma tuat anggi nima ai? Nini si Juda ma hubani si Israel bapani ai: Palopas ham ma ambia on misir rap pakon ahu, ase laho hanami, ase manggoluh hita, ulang matei, age hanami, age ham sonai homa anak nami. Ahu ma manjamini, hun tanganku ma tungguonmu ia, anggo lang huboban ia bamu, anjaha hupajongjong ia i lobeimu, marsapata hubangku ma ham lalap. Ai ambit lang marabat hanami, domma pala dua hali hanami mulak. Dob ai nini si Israel bapa ni sidea ai ma hubani sidea: Anggo na maningon na sonai, bahen hanima ma sonon: Boan hanima ma buah siharganan ni tanoh on ibagas sumpit nima, bahen siluah nima hubani halak ai, otik minak na morum, otik manisan, gotah, pakon hamonan, pakon buah na legan. Dua lompit ma boban hanima duit, boan hanima ma mulak duit na pinaulak hubagas babah ni sumpit nima, ra na lepak do ai. Boban hanima ma homa anggi nima in, misir ma hanima mangulaki marayak halak ai. Naibata pargogoh na so tarimbang in ma mangidopi hanima i lobei ni halak ai, ase ilopas mulak sanina nima na tading ai ampa si Benyamin. Tapi anggo ahu, songon halak na popor mando ahu. Mangulaki marhoru anak ni si Jakob. Ase iboan sidea ma siluah ondi pakon duit lompit dua ampa si Benyamin, dob ai misir ma sidea tuat hu Masir, jadi das ma sidea hu lobei ni si Josep. Jadi dob iidah si Josep odor do sidea pakon si Benyamin, nini ma hubani siramotkon rumahni: Arahkon ma halak ai hu rumah, sayat ma sada pinahan anjaha hosehon, ai maningon mangan halak ai rap pakon ahu tongah ari on. Ibahen juak-juak ai ma songon na hinatahon ni si Josep, iarahkon ma halak ai hu rumah ni si Josep. Mabiar tumang ma halak ai, halani na binoban ai sidea hu rumah ni si Josep, nini sidea: Halani duit na tarihut hubani siboanonta ondi do gatni, mambahen na iarahkon hita hu rumah on, ase adong hitei bani mangimbang ampa mandorab hita, mambahen hita gabe jabolon ampa mambuat halodenta ai. Idohori sidea ma siramotkon rumah ni si Josep ai, iparsahapkon sidea ma ia i labah ni rumah ai, nini sidea ma: Santabi, tuannami, na roh do hanami na baru on mangaldung sipanganon. Dob das hanami hu parbornginan, iungkab hanami ma sumpit nami, tonggor ma, ijai do ganup duit nami tampei i babah ni sumpitni bei. Jadi iboban hanami ma ai mulak, anjaha iboan hanami do homa duit na legan, laho mamboli sipanganon. Lang ibotoh hanami atap ise do na mannahkon ai hu siboanonnami. Nini ma mambalosi: Tenger ma uhur nasiam, ulang nasiam mabiar. Naibata nasiam ampa Naibata ni bapa nasiam do na mannahkon arta na ponop hubagas sumpit nasiam, domma hujalo ia duit nasiam ai. Dob ai ipadarat ma si Simeon anjaha iboban hubani sidea. Iarahkon ma sidea hu rumah ni si Josep, ibere ma bah, ase iburihi sidea nahei ni sidea, ibere ma homa gagaton hubani halode ni sidea. Ipasirsir sidea ma sibere-bere ai managam parroh ni si Josep tongah ari, ai domma ibogei sidea na mangan ai sidea ijai. Hasortaon ni si Josep bani sidea. Jadi dob roh si Josep hu rumah, iboban sidea ma hu bagas hubani si Josep sibere-bere na i tangan ni sidea ai, lanjar marrogop ma sidea hubani, pala das hu tanoh. Dob ai isungkun si Josep ma atap na jorgit-jorgit do sidea, nini ope: Jorgit ope bapanima na matua, na tinarsingatannima ai, manggoluh ope ia? Nini sidea ma: Jorgit ope jabolonmu, bapanami ai, manggoluh ope ia. Dob ai marrogop ma sidea hubani. Mangkawah ma si Josep, ididah ma si Benyamin anggini ai, hasomanni sainang, nini ma: On do angginima sianggian ia, na tinarsingatonnima hu bangku? Nini ma use: Idop ma uhur ni Naibata bam, ambia. Dob ai tarolos ma si Josep laho, halani sihol ni uhurni mangidah anggini ai, ipindahi ma iananni tangis, masuk ma ia hu kamarni, tangis ma ia ijai. Dob ai isuhapi ma bohini, kaluar ma ia use, iodohkon ma uhurni, nini ma: Idangkon hanima ma sipanganon in. Jadi idangkon sidea ma sipanganon ai, pulik hubani si Josep, pulik hubani saninani, anjaha pulik hubani halak Masir na rap mangan pakonsi, halani seng malo halak Masir rap mangan pakon halak Heber, ai pantang do ai bani halak Masir. Hundul ma sidea i lobei ni si Josep, sikahanan mangihutkon hasikahanonni, sianggian mangihutkon hasianggianonni, gabe longang be ma sidea marsinonoan. Iangkat siparugas ma sipanganon bereon hun lobei ni si Josep, anjaha ibere ma ai hubani sidea. Tapi lima hali nasa rupeini ganup sidea ai do rupeini si Benyamin. Jadi minum ma sidea anjaha marmalas ni uhur pakonsi. Pangujian bani sanina ni si Josep. Dob ai iparentahkon ma hubani siramotkon rumahni, nini ma: Nahi ma sumpit ni halak on pakon gandum, sadiha na tarboban sidea, anjaha bahen ma duit ni sidea bei hu babah ni sumpit ni sidea. Nahkon ma panginumanku, panginuman perak in, hu babah ni sumpit ni sianggian ai, ampa duit boli ni gandum ai. Jadi ibahen ma songon na hinatahon ni si Josep ai. Patarni siangkonsi ari, ipabingkat ma sidea rap pakon halode ni sidea. Tapi kaluarhonsi sidea hun kota ai, seng sadiha daohni ope, nini si Josep ma hubani siramotkon rumahni: Misir ma ho, ayaki ma halak ondi, anjaha anggo dob jumpah ho sidea, hatahon ma hubani sidea: Mase ma ibahen hanima na jahat balos ni na madear? Mase ma itangko hanima panginuman perak ai? Ai lang on do panginuman ni tuanku, anjaha marhitei ai ia manjahai, na sambor do na binahennima in. Daskonsi ia hubani sidea, ihatahon ma hata nongkan hubani sidea. Nini sidea ma mambalosisi: Mase ma sonai parsahapmu, tuannami? Daoh ma hun bennami jabolonmu mangkorjahon na sonai. Tonggor ham, duit na jumpah hanami i babah ni sumpitnami, iboban hanami do mulak bamu hun tanoh Kanaan. Sonaha ma panangkonami bani perak pakon omas hun rumah ni tuanta ai? Bani ise hun bennami jabolonmu on jumpah panginuman ai, maningon matei ma ia, hanami pe homa gabe jabolon ni tuanta ai ma. Nini ma mambalosi: Songon na hinatahon ni nasiam ai ma tongon: Bani ise jumpah ai, ia ma gabe jabolonku, tapi maluah do anggo nasiam. Iolos sidea ma patoruhkon sumpitni bei hu tanoh, anjaha iungkab bei ma sumpitni ai. Dob ai ipareksa ma, mulai humbani sikahanan marujung bani sianggian, jadi jumpah ma panginuman ai bani si Benyamin. Iparrigat sidea ma hioni, ipantampeihon sidea ma sumpitni hu halodeni, jadi mulak ma sidea hu kota. Dob das si Juda pakon saninani ai hu rumah ni si Josep, ijai ope ia, jadi marrogop ma sidea hu tanoh i lobeini. Nini si Josep ma dompak sidea: Aha do na binahennima on? Ai lang ibotoh hanima na pandei manjahai do jolma na songon ahu on? Jadi nini si Juda ma: Aha ma hatahononnami hubani tuannami? Aha ma balosnami? Anjaha sonaha ma pamintorion nami bani diri nami? Domma ipatalar Naibata hajahaton ni jabolonmu on, jabolon ni tuan nami ma hanami ampa halak na jumpah bani panginuman ai. Nini ma mambalosi: Daoh ma ai humbakku, mangkorjahon na sonai. Bani ise jumpah panginuman ai, ia do na gabe jabolonku, tapi anggo hanima, tangkog ma hanima mardamei-damei hubani bapanima. Dob ai ipadohor si Juda ma hu lambungni, nini ma: Sombahku bamu tuan nami, lopas ma jabolonmu on mangkatahon sangkababah hata hu pinggol ni tuan nami, sai ulang ma mintor gajak ringismu bakku jabolonmu, ai doskon Parao sandiri do ham. Tuan nami do manungkun hubani jabolonmu sonon: Adong ope bapa atap anggi nima? Jadi ihatahon hanami ma tongon hubani tuan nami: Adong ope bapa nami na dob matua, anjaha sada anak sianggianni, tubuh bani panorang hatuaonni. Ia abangni domma matei, ia mando tading na sainang, anjaha haholongan ni bapani do ia. Ham do mangkatahon hubani jabolonmu: Boban hanima ma ia tuat hu bakku, ase ididah matangku ia. Ihatahon hanami do namin bani tuan nami: Lang tartadingkon dakdanak ai bapani, halani anggo itadingkon bapani, tontu matei ma ia. Jadi nimu do hubani jabolonmu: Anggo seng tuat anggi nima sianggian ai rap pakon hanima, seng malo be idahon nima bohingku. Dob mulak hanami hubani jabolonmu bapa nami, ipatugah hanami ma hubani hata ni tuan nami. Dob ai nini bapa nami ma: Ulaki hanima ma mangaldung otik sipanganon banta. Tapi ihatahon hanima ma: Seng tarbahen hanami tuat, anggo dihut anggi nami sianggian in hasoman nami, tuat pe hanami, ai lang malo idahon nami bohi ni raja ai, anggo lang anggi nami sianggian in hasoman nami. Jadi nini jabolonmu bapa nami ai ma hubannami: Ibotoh hanima do, dua do anak bakku itubuhkon parinangonku, na sada domma misir humbakku, anjaha domma huhatahon: Tontu domma isoroh binatang panoroh ia, anjaha ronsi nuan seng huidah ia. Anggo ibuat hanima homa dakdanak on hu lobeihu, anjaha hona mara ia, tontu hu nagori toruh mando ahu taruhonon nima halani pusok ni uhur. On pe, anggo das ma ahu hubani jabolonmu, bapa nami, hape lang dihut rap pakon hanami dakdanak in, na dob sangkut hubani tonduy ni bapani, tontu matei ma ia anggo ididah lang ijin dakdanak in, anjaha hanami jabolonmu ma na patuatkon jabolonmu, bapa nami na ubanon ai hu nagori toruh halani pusok ni uhur. Tapi ahu, jabolonmu on do, na manjamin dakdanak in hubani bapa nami, ningku do: Anggo lang hupaulak ia hu bamu, ahu ma mardousa hubani bapa, sadokah manggoluh ahu. On pe, jabolonmu on ma, na tading ijon gabe jabolon ni tuan nami gantih ni dakdanak in, janah paturut ma ia mulak rap pakon sanina-saninani. Sonaha ma tarbahen ahu tangkog hubani bapa nami, anggo lang odor rap pakon dakdanak in, seng tarnonoi ahu hinamagou na sogop hubani bapangku. Ipatandahon si Josep dirini hubani saninani. Jadi lang tartahan si Josep be sihol ni uhurni i lobei ni ganup halak na jongjong i lambungni, gabe idilohon ma: Suruh hanima ma hu darat haganup halak hun lambungkon. Ase seng dong halak na jongjong i lambungni, sanggah na pinatandahon ni si Josep dirini hubani saninani ai. Dob ai tangis ma ia gogoh, pala tarbogei hubani halak Masir, pakon hubani sinrumah ni Parao. Nini si Josep ma dompak saninani ai: Ahu do si Josep. Manggoluh ope bapanta? Tapi lang tarbalosi saninani ai ia, halani gobir ni sidea i lobeini. Dob ai nini si Josep ma dompak saninani ai: Padohor nasiam ma hu lambungkon. Jadi ipadohor sidea ma. Nini ma: Ahu do si Josep. Anggi nasiam, na jinual nasiam hu tanoh Masir. On pe, ulang ma susah, anjaha pusok uhur nasiam, halani na jinual nasiam ahu hujon. Ai pasirsir hagoluhan nasiam do ase isuruh Naibata ahu parlobei nasiam. Ai padua tahun on ope masa lohei i tanoh on, tapi 5 tahun nari ope lang adong tidahan atap pariama pe. Tapi isuruh Naibata do ahu parlobei nasiam, laho pajonamkon ginompar nasiam i tanoh on, laho paluahkon, ampa pagoluhkon buei humbani nasiam. On pe, sedo nasiam na marsuruh ahu hujon, Naibata do. Ia do pabangkit ahu gabe bapa bani Parao, gabe kopala ni ganup rumahni, ampa parrajai i sab tanoh Masir. Ase papodas nasiam ma tangkog hubani bapa, patugah nasiam ma hubani: Sonon do hata ni anakmu si Josep: Domma ipabangkit Naibata ahu gabe raja ni ganup tanoh Masir, tuat ma ham marayak ahu, ulang be ipadokah-dokah. Marianan i tanoh Gosen ma ham, ase dohor i lambungku ham pakon anakmu, ampa pahompumu, ronsi biri-biri pakon lombumu, ampa haganup na dong bamu. Ahu do mansarihon ham ijai, ai 5 tahun nari ope lohei on, ase ulang gabe masombu ham pakon isi ni rumahmu, ronsi ganup na adong bamu. Ai mata nasiam pakon mata ni anggingku si Benyamin in do mangidahsi, paboa pamanganku do na manonahkon hata in bani nasiam. Patugah nasiam ma hubani bapa pasal haganup hasangaponku i tanoh Masir on, ampa haganup na ninidah nasiam, dob ai papodas nasiam ma tuat hujon rap pakon bapa. Dob ai irohop ma borgok ni si Benyamin anggini ai, janah tangis. Si Benyamin pe, sai tangis do marrohop borgokni. Isummahi si Josep ma ganup abangni ai anjaha inunuk tangis. Dob ai pe ase marsahap-sahap saninani ai pakonsi. Ipataridahkon Parao hasortaonni manjalo sidea. Dob tarbogei barita ai hu rumah ni Parao, paboa na dob roh saninani si Josep ai, jadi malas ma uhur ni Parao pakon juak-juakni pasal ai. Jadi nini Parao ma dompak si Josep: Hatahon ma hubani saninamu: Sonon ma bahen, muati ma ganup pinahanmu anjaha laho ma hu tanoh Kanaan. Alop hanima ma bapanima pakon rumah tangganima, boban hanima ma hubangku, ase hubere bannima bagian sidearan i tanoh Masir, ase ipangan hanima gogoh ni tanoh on. Hatahon ope hubani sidea: Sonon bahen, boan hanima ma gareta hun tanoh Masir, hundulan ni anak pakon parinangonnima, anjaha boan hanima ma pakon bapanima roh hujon. Anjaha ulang ma pusok uhurnima mangidah ugas-ugasnima, ai hanima do simada atap aha sidearan in sab tanoh Masir on. Jadi ibahen anak ni si Israel ma sonai, ibere si Josep ma hubani sidea gareta songon na hinatahon ni Parao, ibere ma pakon bohal bani sidea i dalan. Ibere ma hubani ganup sidea sapasang pakaian pesta, tapi hubani si Benyamin 300 rupiah, pakon lima pasang pakaian pesta do iberehon. Ambah ni ai itongos ma hubani bapani 10 halode tunggal, na mamboan barang sidearan na adong i Masir, pakon 10 halode boru-boru na mamboan gandum roti, pakon sipanganon hubani bapani ai i tongah dalan. Dob ai ipabingkat ma saninani ai, anjaha sanggah na laho ai sidea, nini ma dompak sidea: Ulang ma maringori nasiam i tongah dalan. Jadi tangkog ma sidea hun tanoh Masir, das ma sidea hu tanoh Kanaan, hubani si Jakob bapa ni sidea ai. Ibaritahon sidea ma hubani, nini ma: Manggoluh ope si Josep, anjaha ia do na manggomgomi ganup tanoh Masir. Tapi labuh do hata ai bani uhur ni si Jakob, ai lang ihaporsayai sidea. Tapi dob ihatahon sidea hubani haganup hata ni si Josep, na tinonahkonni ai hubani sidea, anjaha ididah pakon gareta na tinongos ni si Josep laho mambobansi, gabe malas ma tonduy ni si Jakob, bapa ni sidea ai. Jadi nini si Israel ma: Dear ma ai, manggoluh ope hape si Josep anakkai. Misir ma ahu ase huidah ia, paima mate ahu.